Ene koto lama, hari annda min ɗo ka groupe ga, si wowluɗa ko wowluɗa ɗo wo. Mi alaa ko mi hulata haalde, min yani mi ñowataa, mi alaa kadi ko mi hulata haalde, woni e public, woni e groupe. A faami, mi takkotaako. Sa anndi koy. Eyo. Hay hannde haa jooni yimɓe ɗin no ɗon de, o Samba no melotono ɗo, na a maali korto karta. Ɗum fof naa ko ɓay ɓe yii. Ɓay ɓe yii si ɓe haalde. Tawno noon a suuɗino on sayno. Na ɗon ɓurɗo moƴƴude, alaa nannga ka devant public, devant jamaa ma on ɗo. E on tigi ƴetta élan. Laamu. Jaynaaka mum. Eyo, kono jaynaaka mum. Ƴettu élan de, na ɗum ara a ɗoofi. Hay ke ɓe waɗande ɗon histoire mo iwata. Par exemple, min ɓe nannguno lan ñeela ɗon devant ɓen ɗon yimɓe fof ka marché ɗon. Devant Sangue Malinda, Himaya, Senget. Non. Ɓay keno ɓe faaliranno non, ko nanngol lan melota tumba e moteur waɗa hakkunde, adda Touba. Inni mi awa si wawi heɓde taw mo meloto on, tawi ko min. Hari marché ɗen fof ko ɗum habbi. Allah walli ɓe martaali. E kena kamɓe baali walla